Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, an kay montré zòt kijan pou di lè on moun ka pijé on biten fò èvè bout a dwèt a-y oben èvè on biten èspésyal. Tini dé vèb, pichonné é penché. Banbiyo-lasa toujou ka pichonné mwen pou fè an mal. Lè ou vwè sé on krab oben on wonma ki ka fè-y, sé mòdé. Penga krab-la, i pé mòdé-w. Sa krab-la ka sèvi pou mòdé on moun, sé on mòdan. Apré sa, on ti zéfè ki ka sèvi pou penché dé sèten kalité sòt biten, konsa ou ka pran, sé on lépensèt. I raché tout chivé a-y épi on lépensèt. Pou bout épi sa, an ka ba zòt jan yo ka di an Ayiti èvè an Sent-Lisi. An Ayiti yo ka di pichkannen, penchenn, é an Sent-Lisi yo ka di penchen oben penchennen. Konyéla, vidéo-la ja bout, kifè adan on dòt solèy.